Nĩna wĩkwatyo kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, twĩ wa kelĩ, matukũnĩ 4, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, vala tũkwambĩĩa na vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ ĩtina vyũ kuma saa 2 twĩthaa na ũneenany'a ũkonia kũkwama kwa budget ya kaunti ya Masakũ, vala kũvikĩa ũmũnthĩ budget ya mwaka wa kĩũthũkũmi wa 2026, 2027 ĩtaĩsa ũvĩtũkĩthw'a, ona kũtw'ĩka budget syonthe ivanĩwe kũvĩtũkĩthw'a tũtavikĩte matukũ 30 mwei wa 6, na yu twĩ mwei wa 8, na mbunge ya kaunti ya Masakũ yaĩsa ũvĩtũkĩthya budget ĩsu, na twĩthĩwa na mũnini wa spika mbungenĩ ĩsu, o ĩngĩ MCA wa Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, twĩkũlany'a makũlyo nĩkĩ kũvikĩa ũmũnthĩ budget ĩsu ĩtaĩsa ũvĩtũkĩthwa. Isu nĩ sya saa 2 nginya saa 3, ĩndĩ kwa oyu nĩ vilingi wa maũvoo twambĩĩe. Andũ atatũ nĩmatiiwe nĩ thayũ vau kwa vau, elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Kangundo kĩsionĩ kya Katundu kwelekela sokonĩ wa Mũtitũnĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ayĩkĩĩthya mbanga ĩĩ mũũngamĩi wa ward ya Mũmbũnĩ North, Joseph Musyoki, na ũla ũnaĩ ngũsĩ ya metho, nũwetie kana mbanga ĩsu ĩkonisye kamota na Nissan mũthemba wa Marut ila inakonganie kyongo kwa kyongo na kũtuma andũ asu atatũ matiwa nĩ thayũ, o vala yĩngĩ waumya wĩtano kwa mateleva methĩwe me ngũnũ malelũnĩ. Karo Mũnyoki nũkũelesya. Kamota kaa na kala kewetwa ta kekuĩte andũ ana na ndeleva wa katano kaumĩte ngalĩko sya Mũtitũnĩ kũka mũsyĩnĩ wa Masakũ. Kakongana kyongo kwa kyongo na Nissan mũthemba wa Maruti ĩla yelekele ngalĩko sya Mũtitũnĩ. Ward Administrator wa Mũmbũnĩ North, Joseph Musyoki, nĩwe waĩkĩĩthya mbanga ĩĩ yaiweta atatũ aa matiwa nĩ thayũ vau kwa vau, na angĩ elĩ makwata maũmĩsye manene na ũmwe maũmĩsye manini, vala yu maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Accident ilikuwa ya Maruti na motorbike. Motorbike ambayo yenyewe ilikuwa imetoka pande ya Mutituni ikibeba watu watano, tukihesabu mpaka motor rider. Na Maruti ilikuwa inatoka pande ya Machakos Town ikielekea Mutituni. Wenye waliaga ni watatu, wawili tumewasaidia, wamepelekwa hospitali na ambulance. Tumeita ambulance ikawachukua, ikawapeleka hospitali, na walikuwa wako mahututi, hawakuwa ati venye wanaweza ongea. Na kwenye Maruti tumetoa mwanamke mmoja mwenye alikuwa ndani, lakini hajaumia sana, ni casualties kidogo tu, amepelekwa hospitali. Nake mũnini wa Kivu wa kĩsio kya Kasinga, Fredrick Kitonga, nĩwaweta kana kĩsionĩ kĩĩ nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩwa mbanga ĩvinda kwa ĩvinda. Yu ayumya wĩtano kũla kwĩ mateleva na atwai ma mota kũatĩĩa mĩao ya lelũnĩ na kwĩthĩwa me ngũnũ. Kwetu tumeamkia asubuhi mbaya ambayo tumepata habari zenye ni za kuhuzunisha katika barabara zetu. Kwa waendeshaji wa bodaboda, tunaomba wafuatilie sheria zote za barabarani. Kubeba abiria akuwe ni yule wa kawaida, abiria mmoja, alafu waangalie jinsi ya spidi wanaotumia katika barabara zote. Ũmwe wa ene nthĩ kuma Mũtitũnĩ, Francis Musyoki, nĩwaweta kana kamota kau kekuĩte andũ aingĩ ũvathũkanu na mĩao, na o kavindanĩ kau aumya wĩtano kũla kwĩ mũvĩa wa malelũ kũmekĩĩa bumps kĩsionĩ kĩu no kana kwolanga mbanga isu. Ambapo motorbike ilikuwa imebeba watu watano, ambapo ni hatia, si mzuri kubeba watu watano, na tunaomba traffic wakuwe waangalifu sana kwa motorbikes, manake kama mtu anabeba watu watano, hiyo ni mbaya sana. Pia tunaomba hapa, hii area ilikuwa iwekwe bumps, tunaomba pia KeNHA wachukulie hiyo hatua ya kuweka bumps mahali hapa, manake ni mahali telezi sana na kumekuwa ajali mingi hapa zimekuwa zikitokea hapa za motorbike. Na pia tunaomba pia wale watu wa motorbike wakuwe waangalifu ndio waweze kudhibiti hii maneno ya, hata ikiwezekana wawekewe flyover. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩsionĩ kya Katundu mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ ngethi sya ũkĩa kĩsio kwa mũsyĩ kana mĩsyĩ ya endwa asu atatũ matiiwe nĩ thayũ na ũvosyo wa mĩtũkĩ kwa ala makwatie maũmĩsye. Tũtiane na maũvoo asu ma kyeva tũlike ũtetinĩ. Atongoi ma ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya, ungu wa ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩ ĩyoo nĩmethĩiwe na kĩkalo ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya ũũmwe woo mbee wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, na ũla ũetie vamwe atongoi anene syamanĩ kĩvathũkany'o ila syĩ ungu wa Azimio. Atongoi aa nĩmaneenanĩisye ĩũlũ wa mĩvango ya ũlei na ũndũ matonya kũĩkĩĩthya kana Azimio nĩyaendeea na mbee. Ũneenany'a ũũ ũyũka kavindanĩ kaa syama mbingĩ na ila siũleana na ũtongoi wa President William Ruto siendee na ũmantha ũndũ ũlei ũkumya mũteti ũmwe na ũla ũkũkĩlya kĩvevelo kya, kana kĩvevelo kyoo ũnyuvaninĩ wa mwaka twendete mwaka mweũ. Na ĩlivoti. Sikayonĩ sya kwĩvanga mbee wa ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027, mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, Kalonzo Musyoka, nĩwatongoesya nzama nene ya ngwatanĩo ĩno nthĩnĩ wa kĩkalo kya kũvanga ũnĩ na ũmwe wa ngwatanĩo ĩno. The council resolved to reorganize the party structures, the various organs of the party, as well as to move forward with the rebranding of the Azimio coalition. Mwandĩki mũnene wa Azimio, Caroli Omondi, ainengane livoti ya ũneenany'a woo, nĩwaweta kana ngwatanĩo ĩno ya Azimio nĩkwĩthĩwa ĩyĩvanga ĩngĩ weũ, na vala yavingũa myanya mbeange ya syama ingĩ kũlika, ũndũ ũmwe na ila syaumie kũsyokethya. The council made a decision to admit two new members into its ranks. That is His Excellency Fred Matiang'i, His Honorable, I mean, the Honorable former Governor, His Excellency Peter Munya, and Honorable Senator Lenny Kivuti to become the new council members. So there are three. So there are three. The council also made a decision to invite one of our founding members, DAP Kenya Party, to rejoin the coalition. The council resolved to invite Umoja na Maendeleo Party, PDP Party, and the Democratic Party to become members of the coalition. And their respective party leaders are here, and they have also confirmed that, subject to their internal processes, they will be joining the Azimio coalition. Mũtongoi wa ngwatanĩo ĩno, Kalonzo Musyoka, yĩngĩ nĩwaweta kana nĩmekũendeea na ũneenany'a kũkusĩsya syama ingĩ sya kĩũteti kĩvo kyama kya DCP ungu wa Rigathi Gachagua na ikundi ya Linda Mwananchi ungu wa Edwin Sifuna. We have entered the election year, and so we are talking to Democracy for Citizens Party. We're also talking to, again, re-engaging with PLP. Democracy for Party leader is, of course, our brother Rigathi Gachagua, and also our sister Martha Karua of PLP. We are talking to others, including Chief Justice Emeritus, who has also indicated they may want to join this coalition as we rebrand and as we get together. And of course, also, we are talking to Linda Mwananchi. So we wish them well as they push for the registration of Linda Mwananchi as a political party. Nĩlivotĩa Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Mwaka Mweu. Amwe ma athũkũmi o vamwe na ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo mũvaka myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩ kana kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ya Masakũ ya mwaka wa 2026/2027. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ĩsu, amwe ma athũkũmi nĩmawetie kana kũseliwa kũvĩtũkĩthw'a kwa budget ĩsu ta kũendeea na kũothootheea ũvalũku kauntinĩ ya Masakũ, na ene nthĩ o vamwe na athũkũmi makaendeea na kũnyamaa mayenda MCAs mavĩtũkĩthye budget ĩsu kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Karo Mũnyoki nĩwasyokethya na ĩlivoti. Matongoiwe nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya matakĩtalĩ Boniface Mitambo, nĩwaweta kana kũselew'a kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩkũmekĩte mũisyonĩ ene nthĩ o vamwe na athũkũmi vaa kauntinĩ ya Masakũ. Yu mayenda maũsũngĩo ma nĩkĩ mbanjeti ĩsu mbĩkĩa yavu ĩtaesa kũvĩtũkĩthw'a kuma mwei wa thanthatũ. O yĩngĩ, Mitambo nĩwaweta kĩtumi kĩnene kya athũkũmi na ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩĩa kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ĩĩ nĩ kana mwene nthĩ atonye kũkwata ũthũkũmi ngalĩkonĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya ũiiti na masomo. Our disappointment is because this budget was supposed to be debated and also be approved by 30th of July by the County Assembly. But up to now, when we are talking about 3rd of August, this budget for Machakos County has not yet been able to be passed. And this is the reason why we have been able to walk, we have been able to leave our places of work, so that we can be able to come to the County Assembly and be able to get answers why this delay is continuing. Because we know once the County Assembly passes the budget, is when the executive can be able to start utilizing the funds so that they can be able to fund the Department of Health, they can be able to provide the medical supplies, they can also be able to pay the salaries, they can also be able to pay the loans for these comrades who have been able to gather here. Nake Ruth John, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa Machakos County Workers Union, nĩwamakũlya amemba ma mbunge ĩsu mavĩtũkĩthye mbanjeti o kwa mĩtũkĩ, na aumya ũkany'o kũla kwĩ MCA wa ward ya Kalama Boniface Maeke aeke kũmaumanga athũkũmi ma kaunti ya Masakũ. O kavindanĩ kau, Ruth nĩwaweta ethĩwa mbanjeti ĩyĩ ĩvĩtũkĩthw'a kwa mĩtũkĩ, ene nthĩ nĩmekwosa matambya ma kũmatembelea memba ma mbunge ĩsu mĩsyĩnĩ kwoo kũkũlya haki syoo nũndũ nĩmaendee na kũũmĩa vanene. Comrades power! Comrades power! Mheshimiwa, ona mwevitha mwĩkungĩla ũvĩvyeni, mũtembelea kĩwĩa mĩsyĩnĩ kwenyu. Ketha nĩ mũsala ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Tenda ũiiti ĩtĩkethaa tũilatya kwenyu. Na twĩna woo mũno nũndũ ĩtwonie Mheshimiwa Maeke. Wĩasasya nũkũtwonia, aitwendaa tũkwĩthĩe vaa tũkũtembelee o kĩwĩa. Kwoou nĩtwambĩĩsye ũtembea mĩsyĩnĩ kwenyu. Athũkũmi nĩmathĩnĩte. Loans, eh? Loans ila ivo athũkũmi mekĩtwe CRB. Na tamũkũlya, ũikũlya tũnatwĩe va? Mũitũnenge mbesa tũtiwe tũtũnge kaũ kwitũ kũla kwĩ executive. Na twĩ executive ĩvetange ikaũ nĩu. Kaũ ti wenyu wa mũthũkũmi na assembly. Yu athũkũmi aa o vamwe na ene nthĩ nĩmanengane valũa wa kwĩsũvana kana kũkũlya kũvĩtũkĩthw'a kwa mbanjeti ya Masaku kwa mĩtũkĩ kũla kwĩ clerk wa mbunge ĩsu, na menda matambya ma mĩtũkĩ moswe nĩ kana ene nthĩ meke kũnyama nũndũ wa kũkosa maũthũkũmi kuma mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Kila kainua juu! Kila kainua juu! Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Na ĩndĩ ũneenany'a ũsu nĩwe twĩtha twĩneena na MCA wa Ekalakala, mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi, ĩũlũ wa budget ĩsu ĩtaĩsa kũvĩtũkĩthw'a kũvikĩa ũmũnthĩ. Tũmanye nĩ kyaũ kĩkwamĩtye budget ya Masaku. Twĩ o kauntinĩ ya Masaku, nĩ kana mũkũni wa mũtalisa ngalĩkonĩ ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, MCA wa Matungulu West, Raphael Nzaulaki, nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, ndĩketĩkĩle ũlulutĩka kana kũvĩndũa mũũngamo ĩũlũ wa ũsakũani mũnene wa mwaka ũkĩte. Laki aweta kana vai kĩtumi o na kĩmwe nzama ĩno yaĩlĩte kũsiĩĩa kũtangaswa kana kwonany'a ĩmwe kwa ĩmwe maũsũngĩo ma ũsakũani. Aiweta kana ĩno nĩĩtonya kwĩtha yĩ nzĩa ĩmwe ya kũlikĩĩla ĩseso ya kũkũna kula. O ta ũu nĩwenda nzama ya wĩw'ano na ũĩkĩĩku, NCIC, kwosea matambya ateti vate kweekya kĩthimi ala mekũingĩanĩsya kana kũneena ndeto ite nzeo. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. MCA Raphael Laki aweta kana kũsiĩĩa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa isese sya ũkũnĩa kura nũndũ ũmwe na nzĩa ya kwenda ũvĩngĩĩsa ũsakũani, na ve vata nzama nyuvani na mĩvaka, IEBC, ĩthĩwe na mũũngamo mũlũmu ĩũlũ wa ũsakũani ũla weteletwe mwaka ũkĩte na kwĩka kwenda kwa mwene nthĩ. Watu wa IEBC, kuna uvumi ya kwamba hamtakuwa mnatangaza openly. It will not be a open view of venye kura zinaendelea, ati watu watakuwa wanaonyeshwa kura zimepigwa aje, mahali wapi, mnataka kuzima. Hizo ni zile vitu tumeona kwa nchi jirani. Tanzania juzi wamelizimia watu internet ndio wasiweze kujua ni nini inaendelea, ni nini, ni kura zimepigwa aje. Hiyo ni njia moja ya kuiba kura. Tunataka watu wa IEBC mkuwe mkijua tunawategemea, na msiingiliwe na serikali yenye inataka kuiba kura. O ta ũu, ĩvindanĩ ateti maendee na ĩyũmbany'a kwondũ wa ũsakũani ũla weteletwe. Aĩ na nzama ya wĩw'ano na wĩkĩĩku, ĩkĩthya kana ateti ala meũtũla mĩao nĩmosewa matambya vate kweekya kĩthimi kana kũnenga kyendi ala me silikalĩnĩ, na maendee na ũneena naĩ na maĩ na ndeto sya kũthea. Twendee kuranĩ, twendee, na nĩ ĩvinda ya kura, na kwĩ ĩvyũvĩ yingĩ ya kura, nginya ona maũneeni, maikie maũneeni mathũku andũnĩ. Na twĩ mũvea wĩ na andũ maĩvawa, wĩ na andũ ma me serikalĩnĩ wa National Cohesion, kana mũvea ũla ũsiaasya ũneeni na mĩkĩle ya andũ. Nĩtwonete mũno, tumeona sana watu wapiga siasa wakiongea maneno mabaya, maneno yenye yahatarisha, maneno inaeneza chuki, na tunashangaa ni kwa nini National Cohesion Body you are not taking up hao watu. Nataka kuona watu wameshtakiwa, nataka kuona watu, yaani, the mood and the environment ikuwe very controlled by that body, ndio watu waweze kupiga kura bila wasiwasi. Tumeletewa wasiwasi sababu ya matamshi mabaya, matamshi ya hatari ya viongozi wetu, na viongozi wengine hata wako serikalini, lakini hatuoni control ikifanyiwa na watu wa National Cohesion. Bodi ya National Cohesion, ajibikeni. Mko kazini, mnalipwa na pesa ya ushuru ya wananchi wa Kenya. You need to serve them. Tumeona hata watu wanaongea, mtu anatusi tribe mzima. Aitũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũlea kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ ene nthĩ. O ta ũu nĩwamũkatha ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ta wa kwendeka nĩ Akenya kũseleela ũtongoi wa nthĩ ĩno ĩtina wa ũsakũani mũnene. Watu wetu wanahangaika. Kama unataka kura za Wakenya, of which huwezi pata, maji yashamwagika, hayazoleki. Tafadhali rais, wachia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka aingie usukani, aende kukomboa Kenya. Mpende msipende, Kenya, Wakenya wameamua, na wacheni kutishia Kalonzo maisha ati akuje kwa UDA. Hatuwezi kubali kiongozi wetu akuje UDA, akuje kuchafukia huko. Kuma Matungulu kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President Doctor William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya nĩũendee nesa kũileanĩlwa na wa mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo ũkwati wa nthĩ ĩĩ nũkũendeea na kwaĩla. Aineenea State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kavindanĩ kala eĩkomanĩte na atongoi ma Friends Church kwĩ ĩyoo, Ruto nũwetie kana yu nthĩ ya Kenya ndĩna wia wa kũĩva makoani kwa kwĩthĩwa yu maũndũ ma ũkwati maendee nesa. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineenea kũya Ilovi vomanĩ ya Mũsumbĩ, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya kwa ũyu nĩ mwaĩlu ũileanĩlw'a na mwaka wa 2022. Aiweta kana ena mũĩkĩĩo kana ũkwati wa nthĩ ĩĩ ya Kenya nũkũendeea kwaĩla mbeange. Mahali tulikuwa 2022 sio mahali tulipo sasa. Mungu ametuinua kutoka kiwango moja, tuko kiwango ingine. Na Mungu atatuinua kutoka kiwango hiki, mimi niko na imani tutaingia kiwango kingine. Uchumi ya Kenya sasa, I can speak with authority. Uchumi ya Kenya sasa ni thabiti. Hatuna tishio la nchi yetu kukosa kulipa madeni. Hatuna tena tishio ya sisi kukosa pesa ya exchange rate ama ya kulipa ile vitu yote tunahitaji. We have enough foreign exchange in our economy, and we have stabilized the economy of Kenya. Our foreign exchange earnings and foreign exchange reserves are three times what we had in 2022. Ũyo vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ũtee na Kenya kwĩthĩwa nthĩ ĩna ũthasyo, ve na vata wa kwĩvanga kũĩkĩĩthya mwĩana wa nthĩ ĩĩ ya Kenya, aithingĩlĩla kana yu nĩ ĩvinda ya kũendeesya maendeeo ma nthĩ ĩĩ, vala matiĩlilwe nĩ silikalĩ ya Mũsumbĩ Mũtũtia Mwai Kibaki. Tuko na uwezo kama taifa ya kuwa na ajira ya kutosha ya vijana wetu. Tuko na uwezo wa kuzalisha chakula mpaka tufukuze njaa katika taifa letu la Kenya, mtu asilale njaa tena. We have the capacity. Mheshimiwa Mwai Kibaki alitutengenezea Vision 2030. It is our responsibility to chart the future today, sisi. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aithingĩlĩla kana nthĩnĩ wa kyalo kya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya ĩna maendeeo na ũkwati, kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũtiwa ĩtina. Na isiwe ya kwamba ati hawa wanaendelea, wengine wamewacha nyuma. Hapana. Na ndio nimesema ya kwamba Kenya, nikiwa rais wa nchi hii, hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Mambo ya siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi tunazima. Tunakuwa nchi moja ambaye sisi wote ni sawa. Tutapangana hapa na mimi nitakuwa mstari ya mbele mpaka tuhakikishe ya kwamba Kenya tuna utajiri, tunafukuza umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha, tuwe na matibabu kwa kila mtu, ndio Kenya iwe ni Kenya ya usawa. Ngĩrivotia Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya kũvikĩa vau, twamba kwosa ũthyũmũo o mũnini, na nĩngwĩtha ndĩsyokethya na maũvoo mbeange. Vinyĩĩa star 232 star 90 hash wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, o na viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩ vo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa star 232 star 90 hash. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa star 232 star 90 hash. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkaambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwai wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mpaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mpaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars, mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa sitima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mitiani, nginya ilasi sya kompiuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7 na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makindũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital. Wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeana na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 990 088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Sukulu wa Silver Hills Training College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩ kyoka vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩla kĩũkũne mavundĩsyo maseo vyũ ĩũlũ wa caregiver courses. Lilikana, courses sya ũtethyo wa mĩtũkĩ kana first aid isomethaw'a nĩ mũvĩa wa Red Cross International. Wasoma courses ii, wĩthĩwa na ĩvuso ĩnene ya kũmanthĩwa attachment masivitalĩnĩ manene vaa Kenya. Wosani wa mwei ũũ na wĩna discount mwanya no ũendeeye. Fees witũ nĩtwolile vyũ wĩanĩĩa mũvuko waku. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũthokee kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Silver Hills Training College, vaa mũsyĩnĩ mũnene wa Masaku, Sartaj Building, ngolovanĩ ya katano, ĩũlũ wa Masmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũmwany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, ĩla nĩ 0723152515. Namba ĩsu nĩ 0723 152 515. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. Na nĩtwasyokethya yu na livoti ya mũthya nĩ kana mũsyĩ ũmwe kuma ndũanĩ ya Mũtwelu B mũvakanĩ wa ward ya Mbooni ya umĩlonĩ wa sua na ĩla ya Kĩthungo Kĩtũndũ kauntinĩ ya Makueni nĩũendee na kwĩkaĩla kana kwĩkala na ũnyamaonĩ ũte na kya kũya na vandũ va kũkoma kwa ĩvinda yĩasa, ĩtina wa mwene mũsyĩ ũũ kwĩthĩwa akomete sivitalĩ kwa ĩvinda yĩasa na kũtia mũka wake vamwe na syana syoo thanthatũ thĩnanĩ. Jane Kavesu, na ũla nĩ mũka wa mwene mũsyĩ ũũ, nũkwĩkaĩla silikalĩ o ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kwĩw'a kĩĩo kyoo na kũmatetheesya kũkwata va kũkoma, mwendwa wake kũiitwa, o ũndũ ũmwe na syana syoo ila syĩkalaa mũsyĩ nũndũ wa kwĩthĩwa ite na visi, kũkwata visi na kũsyokethya sukulu. Titus Makau na livoti ĩĩ ya ũtethyo kuma Mbooni. Ĩtina wa kũtambũka mũsyĩnĩ kwa Mũtũa, nĩtweethĩa mũka wake Jane Kavesu vamwe na syana syoo thanthatũ. Vala aineena na Vilingi wa Maũvoo, waelesya mũũme wake ta wawaie tene na akoma sivitalĩnĩ, na vala we na syana syoo matiĩtwe thĩnanĩ mate na kya kũya na va kũkoma, aiweta ta malasimĩkaa kũvoya lĩu kwa atũi na kũvinyĩanĩa kasũmbanĩ kanini kala mũũme waĩ anambĩlĩĩlya kwaka atanawa. Mũsee wakwa wawaie akoma sivitalĩ. Twathimĩtwe syana thanthatũ, ona siisoma, i syana syĩkalaa vaa mũsyĩ. Na tũsikaĩwa lĩu na tũi na nyũmba. Ĩvinda ĩngĩ neeawa lĩu, nĩ syana ikoma na nzaa. Itavoya tũkethĩa ikete thĩna mũno. Syana syoo syĩweta ta syaekie kũthi sukulu ĩtina wa kwĩthĩwa vate mũndũ ũsiĩvĩa visi. O ĩngĩ iumbũla ta itindaa na nzaa nĩ kwĩthĩwa ite na kya kũya. Thomea sukulu ĩtawa Kathembonĩ. Saa ingĩ no nũkaa ngaĩwa fees ngekala mũsyĩ. Saa ingĩ o tĩkosaa kya ũya. Ĩthe wakwa ndevo ewetiwe. Ndiĩtwe na inyia wakwa ũmwe nowe ũng'ang'anaa kũndĩvĩa. Ango witũ wawaie akoma sivitalĩ. Na ndavikĩa kũvoa. Ĩndĩ namina sukulu nĩenda ndw'ĩke mwalimũ. Ĩsu yo ndoto yakwa. Twendangi shule. Ikanga njaa kila siku. Nabetwa kosi. Sisi tunalalanga kwa hii kibanda. Tena tunanga nyumba ya kulala. Atũi make meweta ta methĩĩtwe mayĩũngama na mũsyĩ ũũ wa Mũtũa vala matonya wa kũmaaĩa kya kũya kĩla kĩnini me nakyo, ĩndĩ ũyĩthĩa matina ũtonyi mbeange. Nĩwawaie akoma sivitalĩ, syana syĩ vaa mũsyĩ, mũka ena mwana mũnini, na yu no ũtethyo nũndũ ona sukulu maiendaa, na ĩndĩ twende na ũvoya nũndũ ithyĩ tũimavikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩmatiwe nĩ asyai onthe, na nyũmba nĩyaombokie laa me. Yu nĩmekwĩkela silikalĩ ũndũ ũmwe na andũ ma ngoo ya ũlau kũlikĩlĩĩla na kwĩw'a kĩĩo kyoo kũtetheesya kũiitya mwene mũsyĩ, kũmaseũvĩsya va kũkoma, kũmamanthĩa kyaũya o ũndũ ũmwe na kũĩvĩa syana syoo visi isyokethye sukulunĩ. Nĩvoya silikalĩ mũtũtethye, na andũ ala me na ngoo ya ũlau twamwĩkela mũtũtethye. Twĩtye ũtethyo kwa silikalĩ na ala me na ngoo ya ũlau matũtetheesye. Tũvikie kũkwata kyaũya na kũndetheesya ũnzome. Nĩ kana etha silikalĩ nĩyona vata ĩtetheesye syana isu ithi sukulu, na etha nĩtonya kũkwata lĩu ikwate, ĩndĩ makona ũtethyo matetheka, silikalĩ kana andũ mena ngoo ya ũlau no mamatetheesye. Makakwa nyũmba matonya kwĩkala, na ĩndĩ o syana ithi sukulu na ikwata lĩu. Ndi livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma ndũanĩ ya Mũtũlu B, kĩvalonĩ kĩnini kya Kĩtũndũ, wodinĩ ya Mbooni, kaundinĩ ya Makueni, Titus Makau. Ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na ĩndĩ nĩtũsyokethetye na Betty Sasha nthĩnĩ wa ũkunĩkĩli wa mathangũ, ũla nĩ ũkava wa kelĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka Kũu. Ndũkathi vaasa.